सविता भाभी, ते घणा धीरे धीरे पांत लई रहा ने, थोड़ी उतावळ करो। कई करू हो कविता भाभी, काले कमर में लाग गई। का? कमर में काई लाग गई? अरे कई कहूँ थाने, काले मारे ये राखी आई री ती, मैं साफ सफाई करी घर री, तो वहाँ पट्टिया पानी तू तो नगे नहीं आई, मु पड़ी गई, मैं कमर में लाग गई। ओहो हो, ये तो घणो दुख होई गयो रे राम। तो इलाज करायो कि नहीं करायो? इलाज तो करायो हो, डॉक्टर के के अबे 2-3 दिन लागेगा हऊ वेवान। मैं कीधु 2-3 दिन में आपणे 600 रुपया आवे, अने ती मु आगी निंदवान। हाँ सही है ने, घरे बैठा बैठा टाइम पास नहीं वे यार। हाँ ने, टाइम पास तो कई टीवी देखो तो वही जावे, पर टीवी कतरीक देखो यार। हाँ, या बात भी सही है, कतरीक टीवी देखो, आंखा दुखवा लग जावे। कायो सविता भाभी, थान मालूम, काले कई वयु? मन तो कोई मालूम कोनी, कई वयु कायो? अरे, वी आपणे जिप्या दा कोनी, जिप्या दा? हनी, वणा ने कई थोड़ोक बहुत लालच आई गयो तो नी, तो वणा कई कर्यु, वी प्रभु काक्षा री हाँ करी ली परसु दन दवा छांटवा री। ने काले 200 रुपया एक जणू वत्ता दे रहा था, समरत दा वत्ता दे रहा था नी वणा 200 रुपया, के 200 रुपया वत्ता ले लो ने मारे छांट दो, तो जिप्या दा वणा छांटवा री हाँ करी ली। ने अशा में वहाँ वी जहाँ पग बके कर रहा था नी, वहाँ वी प्रभु काक्षा आई गया। तो फिर वणा मालूम पड़ी गई, वणी मके नी के कह दू। तो फिर जिप्या दा मारिया वणा है, गेणे गेणे वणा प्रभु काक्षा है। कई बात कर रहा कविता भाभी, यार मन तो कोई मालूम कोनी यार। अरे सविता भाभी, झूठ कई लेवन बोलो यार, मालूम वेगा थान के थान घर में बात नी हुई कहनी अणी मामला में। अरे कविता भाभी, मजाक नी कर रही, अणी मामला में घरे कई भी बात नी होय। ने लिपण रा पप्पा है भी मन कई नी कीधो अशु, नी तो मन मालूम पड़ी जाती। का थाने क्या थी मालूम पड़ी? हाँ? अरे, वा पीरिया री मम्मी कोनी, वा बात कर रही थी, तो मैं हुण्यू। वा वणा कल्लू भाभी हमें बात कर रही थी, तो मैं हुणी लीधु। फिर मैं मेरे पीरिया पप्पा थी पूछ्यू, तो के हाँ, अशु वयू। भाई, भाई, अरे यार, अणा जिप्या दा ने असो लालच नी करनो थो यार। अबे वणा नुकसान वही गयो के यार। पर यार, गलती प्रभु काक्षा री है के यार, वणा ने देनी नी थी। हाँ, या बात भी सही है, प्रभु काक्षा वित वी है नी, वणा गुस्सो आया बाद वी तो कणकाईस करे। ओ, आपड़े कई वा, आपड़े केरे घर री बात करी कई फोकट यो करनो कोनी टाइम वेस्ट, आपड़े निंदो। ई सोयाबीन कई है नी, पर यार ना है नी, ना कल्लू दा रे सोयाबीन एक हरका बढ़िया उगा है, मारे अशा नी उगा। अरे, थान मालूम कई, यो पोर परार रो बिजवारो कणकिया ती हड़ी गयो तो वो वाई दू। वो तो कणके एना नसीब जो अशो उगी गयो। इत कई उगे कई, मारे अतरा हाउ टॉप मॉडल रा यो वाया 2000 रुपया कुंटल रा सोयाबीन ने कड सही साठ उगा क्यों नी ननारे के तर उगी जावे। हाँ यो, मारे 8000 रुपया भाव रा सोयाबीन वाया, थान तो 6000 कम है मार ती। थान मालूम, आपणे गाम में बे राखी री दुकान कोई नी खोल रू। अशु थोड़ी वे के यार, राखी री दुकान तो खोलनी पड़े, किने न किने खोलनी पड़े। नी तो राखी क्या त लावे यार, जावरे कुण जावे लेवा ने? अरे का मारे आगे थोड़ी पीरिया पापा बात कर रहा था, के कोई खोलवा ने तैयार कोनी राखी री दुकान। अरे पेला ती कई कही दो, हाल राखी एक महीनो बाद है। कोई न कोई खोली ज लेगा तरे। तो कोई न खोलेगा तो आपड़े दो ही खोल लांगा वही। मां घरे नरी जगह पड़ी। हाँ यार, बात तो थे सही कही, आपड़े दो ही वही खोल ला के दुकान। देखा, मु पूछूंगा लिपण रे पापा ती, मानी गया है नी तो खोल लांगा आपड़े। राखिया क्या तो लावांगा यार? अरे राखिया तो इंदौर ती लियावांगा, एक नंबर सस्ती राखिया पड़ेगा थोड़ी। अरे वो तो फिर बाद री बात है, अबार निंदो आपड़े। नी तो वी कल्लू दा वी माते आई जाएगा, वी लोग कतरी आगे चली गई वणा पांता। हाँ हाँ, नी तो वी कल्लू दा घणा माते आई जाएगा। आप सब ने भी सोयाबीन निंदा आई गया वेगा, तो वणा निंदी जो, टेम पे दवा भी छांटी जो, नी तो अशु बगदू लिकड़ी जागा। ने राखी आवा री है, तो खोली जो दुकान गाम में, नी तो जावरे जाणू पड़ेगा लेवान। ने वीडियो ने लाइक, चैनल ने सब्सक्राइब करी जो यार। थे भी चाहो कि यार मैं भी तो थोड़ा आगे बढ़ा। हाँ यार।